Me diema nrenya Ibrahim Adams, ɛwɔ zolɛ. Nrenya Kwame Kyika Kula kɔdeɛ, bɛshare bɛmaa me na meeting ne ka ɔle very, very important. Hey. Me diema nrenya Sam Kwa. Sam Okumbo, ɔdaye ɔhye azo. Ɛhɛe, ɛnɛ yɛwole yɛ dɛbɛ ne yɛ papa F. Kenya edwɛne a yɛlɛtie la. Ɛhɛe, mediema, ɛwɔ zo a, ɛnee wɔshare maa me. Elima Kɔdeɛ, mebiza ɛwebie a, mebiza mbusua amuala kɔsɔɔti. Nrenya Kwame Kyika Kula, mesɛlɛ wɔ, ɛwɔ ɛra zo a, try kɛ ɛbashare zɛhae gyimadie wɔava wɔamaa me. Ɛnɛ ɔle emergency meeting, yemɔti a, Dehele Muhyia, meyɛ kɛ a. Menyia menli yɛ bɛlɛ nwiɔ a mebava meeting ne, meahyehyɛ zolɛ. Agenda debie biala meado gua. Aha, me diema Kwa, me diema Sam, ɔse ɔlɛnea yɛ vi Italy. Yɛdie yɛdi kɛ Italy ma amuala kɔsɔɔti bɛte kpɔkɛ. Yɛbiza bɛ. Me diema Kwame Kyi, nrenya Kwame Kyi kɛ ɔse hello from South Africa. Yɛbiza South Africa ma amuala. Hey. Ah. Ayo, madam, oh. Ayo, madam, oh. Ayo, madam, oh. Yeah, my friend, be play. It's a nice one, it's my kɔtɔkɔ. Ah, bo, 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 bo. Ayo, madam, oh. Ayo, madam, oh. Ayo, yɛ papa F. Kenya, ɔse gyɛmɔ bɛvle le kɛnlɛma bɛva bɛwo bɛ mra. Ɛzoa Nzema kɔtɔkɔ, ɛbiamɔ, mediema alɔvolɛma, egya mɔ nee ɔmɔ mɔ. Ɛnɛ yɛlɛ Jehovah Nyamenle ne adaworoma, yɛza yɛyia nuhua bieko. Medie medi kɛ, mɔɔ ɛkenle bɛva bɛnwunle nrɛlaleɛ ne la, Dehele Muhyia menyɛle kɛ mekɛlie me menle ekyi na edwɛkɛ bie ɛra mɔɔ metɛnla aze a, ɛnee ɔnrɛyɛ boɛ, ɛnee ɔdi kɛ mebɔ hwii na meba bane ye azo. Mebaka nwolɛ bie na kolaa na mealie me menle. Na meadoa me menle ɛlielɛ ne azo. Yemɔti meyɛ video ye kɛ mewie a, bɛnrɛnwu me wɔ Facebook bieko. Ngyekyɛle biala anzɛɛ fofolɛ biala ba a, bɛbade me nganeɛ. Ɛbiamɔ, medie medi kɛ Jehovah Nyamenle ne ɛlɛnea yɛ muala kɔsɔɔti yɛ nwo zo. Ɛzoa Nzema kɔtɔkɔ, ewule fofolɛ ne mɔɔ kɛkala ɛra, mɔɔ ɛmaa ɛzulolɛ ɛha ewiade maanle kɔsɔɔti mɔɔ bɛfɛlɛ kɛ coronavirus anzɛɛ kɛ COVID-19 la. Medie medi yɛ muala kɔsɔɔti yɛdeɛ dɔɔnwo ne ala yɛde zɛhae ewule ne nganeɛ. Na adɔketama kile a, mɔɔ maa zɛhae ewule anwo yɛ ɛzulolɛ kpole kpalɛ bɔbɔ la a le kɛ, kɛkɛba ne mɔɔ fa zɛhae ewule ne ɔba la, saa ɔnle sonla baka ne anu na ɔwɔ file zo a, ɔkola ɔtɛnla ɛkɛ ne ɔkyɛ ansaana yeawu. According to Medical News Today, bɛkile a kɛkɛba ne kola tɛnla file zo kɛ dɔnehwele 2 kɔkpula kenle ngoko 9, anzɛɛ bie bɔbɔ a ɔbo kenle 9, ɔbagyinla deɛ mɔɔ kɛkɛba ne badɛnla zo, saa kɛ bie a ɔle taboa, ɔle bulalɛ, ɔle rubber, ɔle kɛlata, anzɛɛ bie wɔ ɛkɛ ne a ɔle ɛdanlɛ. Yemɔti ɔkɛyɛ kɛ ɛnee zɛhae ewule, yɛfa yɛtoto ewule mgbole mgbole ne mɔɔ nwo yɛ ɛzulolɛ la, yemɔti ɔkɛyɛ zɛhae ewule kɛkɛba ne le kɛkɛba bie mɔɔ ɔ nwo yɛ se kpalɛ, yemɔti ɔkɛyɛ kɛ ɔmaa zɛhae ewule ne yɛ ɛzulolɛ. Na ɔlua zo, ewiade kpɔkɛdelɛ eku kpole ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye kɛ World Health Organization ne ɛlɛbɔ ewiade maanle yɛ muala kɔsɔɔti yɛ kɔkɔ kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛnlea yɛ nwo boɛ, yɛbɔ yɛ nwo bane na yɛannyia ewule ne bie anzɛɛ ɔlua zo ewule ne andɛlɛ. Na bɛ diema raalɛ Dehele Muhyia Aka Bile, ekyi mɔɔ ɛkɔ US maanle ne anu a, bɛ Center for Disease Control and Prevention ɛhɛhɛlɛ ɛgua ɛkɛ kɛ yɛ muala yɛli zo la, yemɔ yɛɛ meba maa yɛahilehile yɛ nwo wɔ Nzema nu. Amaa sɛbe yɛ maame mɔ nee yɛ mediema mɔ bie a Nrelenza ne ɛnee bɛngola bɛngenga, anzɛɛ bie a bɛnde la, ɛnee yɛabɔ yɛahile bɛ na bɛdabɛ noko bɛlua zo bɛabɔ bɛ nwo bane. Sonla ko, yemɔti mebazɛlɛ kɛ saa ɛwɔ zo a, ɛbahyɛ. Saa ɛwɔ sua nu a, bɔ gbuke, dekɔ wɔ Nzema a, gbuke ekpole. Maa yɛ mediema wɔ Nzema a, bɛdabɛ noko bɛdie bie. Na yɛ muala kɔsɔɔti yɛnwu adenle mɔɔ yɛbabɔ yɛ nwo bane yɛavi zɛhae ewule ne anwo a. Yemɔti mediema, bɛra zo a bɛhyɛ bɛmaa me. Na mɔɔ lumua, bɛlɛsɛlɛ kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛbamaa yɛ sa nwo ɛkpudalɛ wɔ azo wɔ azo ayɛ yɛ subane. Na yɛ sa nwo noko yɛkpuda a, ɛnee sɛbe ɔnle debie mɔɔ yɛfa nzule mgbane ala, anzɛɛ samina ekyi biala a, ɛnee yɛlɛkpuda yɛ sa nwo a. Yɛkpuda yɛ sa nwo ne a, yɛfa samina dɔɔnwo yɛbɔ ye awugbo fukafuka, yɛkpuda yɛ sa nwo. Yɛkpuda yɛ sa menle sɛka ne avinli. Yɛ sa kɛ mɔɔ yɛfa watch ne yɛbɔ la yɛkpuda. Yemɔti saa ɛfa samina ne ɛyɛ sa nwo, ɛdo ɛ sa nwo na ɛfa samina ɛgua nu a, wɔakpuda sa nwo zɛhae. Kpuda sa nwo zɛhae a, wɔakakyi sa nzi, wɔakpuda nuhua zɛhae. Wɔakpuda zɛhae, kɛ mɔɔ ɛfa watch bɔ la, wɔazo ye wɔakpuda. Ɛ sa ti ne, saa bie evinli wɔ ɛkɛ ne a, ɛfa fɔmɔ sa ku zɛhae. Wɔava fɔmɔ sa ku zɛhae, ɔbaye ɛ sa ti evinli amuala kɔsɔɔti. Ɔdi kɛ kpuda, yeanyɛ boɛ fee a, ɔdi kɛ kpuda sa nwo at least 20 seconds to 1 minute. Ɔdi kɛ kpuda fee kpuda sa nwo. Yemɔti ɔnle debie mɔɔ saa bie a yɛnyia nzule biala na yɛwula yɛgua yɛ sa nwo ala, ɛnee yɛse yɛkpuda yɛ sa nwo yɛwie, kyɛkyɛ. Ɔdi kɛ ɛdawɔ nee medame yɛbɔ mɔdenle ala kɛ yɛkpuda yɛ sa nwo, yɛbɔ ye samina awugbo fukafuka. Ɔbaha kɛ samina ne, yemɔ yɛɛ ɔkola kɛkɛba ne mɔɔ ɔku kɛkɛba ne mɔɔ wɔ yɛ sa nwo la. Kɛmɔ melumua melɛkile bɛ la, ɛsa nzule ne a, fa samina ne gua sa nu, saa bɛtwi ɔ nwiɔ o, saa kɔnduu o, saa nzo samina o, ɔmɔ bɔ bie awugbo fukafuka wɔ sa nwo, fa kpuda sa nwo zɛhae. Fa yɛ ye zɛhae, yɛ ye zɛ, wɔakakyi sa ne to sa nzi. Ɛlɛyɛ zɛ ne ɛlɛwowo, ɛ sa menle sɛka ne avinli ne, ɔyɛ evinli ta fea ɛkɛ ne, ɛlɛwowo. Ɛke zɛ mɔɔ yɛbɔ watch, ɔdaye evinli wɔ, yemɔti ɛsɔ ɛke zɛ ne a, ɛhye bɛ azɛ ne, sa ti kɛ mɔɔ melɛka la, yɛ ye zɛ, ɛfa fo mgbɔngbɔ sa kunlu zɛhae a. Ɛnee evinli biala ɛye ɔ nwo evi sa nwo bɔkɔɔ, ɛnee ɛ sa nwo ɛde. Mɔɔ lumua la, ɔdi kɛ ɛdawɔ nee medame, yɛbanlea kɛ yɛnrɛda yɛnrɛva yɛ sa yɛnrɛhɔ yɛ nyunlu. According to Doctor Syra Madid, ɔle senior pathogens expert. Saa yɛka senior pathogens expert, ɔkile kɛ doctor kpanyinli mɔɔ ɔnea ewule mɔɔ ɛkɛ mɔɔ ngyikyi mɔɔ yɛnva yɛ nye yɛnnwu bɛ la bɛfa bɛba la. Ɔse on the average, sonla ko biala ɔfa ɔ sa ɔkɔ ɔ nyunlu kɛ 500 times. Mekile kɛ ngoko ngoko 500. Yemɔti ɔkile kɛ alehyenlɛ ne anu, yɛ deɛ dɔɔnwo ne ala wɔ ɛkɛ ne a, yɛfa yɛ sa yɛka, bie a yɛfa yɛka yɛ bonyi, yɛ nye, yɛ nloa, kɛ mɔɔ bie ɔba a yɛ nye ɛnle yɛ nwo zo. Mɔɔ saa ɔle kɛ bie a saa camera bie la yɛ nwo zo a, anrɛɛ alehyenlɛ yɛba adɔ ne ala, yɛbanwu kɛ wie, ɔmɔ anrɛɛ mekɛ dodo mɔɔ. Ahaa, yemɔti mɔɔ melɛka la, yemɔti mekɛ dɔɔnwo ne ala yɛfa yɛ sa yɛkɔ yɛ nyunlu mɔɔ bie a yɛ nye ɛnle. Yemɔti ɛdawɔ nee medame, ɔdi kɛ yɛnea kpalɛ kɛ yɛbabɔ mɔdenle ala kɛ yɛnrɛda yɛnrɛva yɛ sa, kanka wɔ mekɛ mɔɔ yɛ sa nwo le evinli. Anzɛɛ yɛsɔ ninyɛne bie anu kɛ bie a, alenkɛ, bie a, ɛkponle, kanlɛ, kyɛnze bie, anee yɛhɔ gua zo sɔsɔ aleɛ bie anu mɔɔ yɛtɛkpudale yɛ sa, bɛmaa yɛbɔ mɔdenle ala kɛ yɛbahakye yɛ nwo kɛ yɛnrɛva yɛ sa yɛnrɛha yɛ nyunlu, kanka yɛ nye, yɛ bonyi, yɛ nloa. Ɔboalekɛ saa ewule bie wɔ ɛ sa nwo na ɛfa ɛ sa ɛkɔ ɛ nye pɛ, ɛnee ɔkile kɛ ewule ne ɛrawolo wɔ sonlabaka ne anu. Mɔti anwo, ɔdi kɛ yɛbɔ mɔdenle ala na yɛnea kɛ yɛnrɛzomazoma awie mɔ asa nu. Yɛ sa nu, kanka yɛdayɛ Nzema yɛ maamule, yɛnva yɛ nuhua, awie bawula, yɛkɔ ɛzɛne bo a, ɛnee yɛzomazoma awie mɔ asa nu. Bie mɔ bɔbɔ awie lɛsu a, ɛnee yɛlɛkyikyi ɔ nye anwo. Wɔ zɛhae mekɛ ye anu mɔɔ ewule ne ɛdo ɛlɛto aza deɛ ewiade la, ɔdi kɛ ninyɛne bie wɔ ɛkɛ ne a yɛnea na yɛtoto ye bo a yɛto bie azɛlɛ nwo. Yemɔti ɔnde awie mɔɔ yɛbazomazoma yɛ sa nu a, yemɔti ɔlua zo asɔne dɔɔnwo ne ala, kanka Roman asɔne kpole ne, bɛmɔ bɛva mɛla bɛra kɛ ɛkɔ asɔne a, mmasɔma awie biala asa nu. Asɔne dɔɔnwo ne ala, ɛkɔ azua mɔ bie azo bɔbɔ a, asɔne dɔɔnwo ne ala bɛpɛ nu. Bɛpɛ nu, ɔnrɛka maa bɛyɛ asɔne. Ɔboalekɛ ɔdi kɛ sonla ko biala ɛbɔ mɔdenle ala kɛ ɛnrɛhɔ ayia mɔɔ bɛ nwo zonle, ayia mgbongbole. Ɛkɔ ɛkɛ ne a, bie a ɛnze awie mɔɔ ɔlɛ ewule bie a, bie a ne yɛlɛyɛ vi nwo, wɔzɔ awie ne wɔva wɔha ɛ bonyi ne ka mɔ. Yemɔti ɔdi kɛ yɛ muala yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle kɛ ayia mgbongbole, yɛnrɛhɔ ayia mgbongbole biala abo. Yɛnrɛzomazoma awie mɔ asa nu. Tumaa ɛyɛlɛ edwɛkɛ mɔɔ yɛka ɛnee yɛfa yɛ nzo, yɛfa yɛ nloa yɛkɔ a, ahenle awie mɔ azo la a, ɔdi kɛ yɛnea zɛhae deɛ noko na ɔdaye noko yɛgyakyi ye ɛyɛlɛ wɔ zɛhae mekɛ ye anu. Na meka na mazuzulɛ bieko kɛ yɛ sa nwo ɛnrenzilɛ ne, kɛmɔ yɛdayɛ muala kɔsɔɔti yɛze la, aleɛ bie ɛkye a, ɔyɛ na saa yɛdwu ɛleka bie a, saa yɛde kaa nu, yɛlua street bie anu, yɛwɔ ɛleka bie a, yɛnrɛhola, tɛ ɛleka biala yɛɛ yɛbanyia samina nee nzule yɛava yɛanrenzi yɛ sa nwo a. Bie a ɛde kaa nu a, ɛnlɛ samina nee nzule. Yemɔti ɛleka mɔɔ ɛnlɛ samina anzɛɛ ɛnlɛ nzule ɛnva ɛnkpuda ɛ sa nwo, kɛmɔ meha kɛ ɔdi kɛ yɛyɛ la, ɛnee yɛbahyia debie mɔɔ Nrelenza aborɔfo fɛlɛ ye kɛ hand sanitizer. Hand sanitizer ne biala ɛka. Na nwonlomɔ mɔɔ melɛtie Ghana news ne la, mede kɛ bɛse ɛshɔto. Ewiade anu, ɛkɔ online bɔbɔ a ɛnnyia bie ɛndɔ, ɛshɔto ɛleka biala. Na melɛkpɔnle me mediema Nzemama maka maa bɛahɔ tu. Hand sanitizer ne bɛkile a alcohol yɛɛ bɛfa bɛyɛ a, na alcohol content ne ɔle 70%. Mɔɔ ye alcohol content le 70% la, yemɔ yɛɛ ɔle hand sanitizer mɔɔ ɔkola ewule ne. Yemɔti mediema Nzemama mɔɔ bɛwɔ Nzema la, saa ɛnrɛnyia ezukoa ɛnrɛdɔ hand sanitizer bie a, mesɛlɛ wɔ kɛ kpondɛ wɔ kutuku. Ɛnyia kutuku ne mɔɔ ɔ nloa yɛ se la, kɔlɔ ngukyi na fa gua nuhua. Wula ye toba nu na tua zo bɔkɔɔ, fa to wɔ bag nu. Saa ɛgyi park bie azo, ɛlua gua azo, ɛlua ɛleka bie, ɛde kaa nu o. Na saa bie a ɛsɔsɔ ninyɛne na ɛnrɛnyia samina nee nzule ɛnrɛkpuda ɛ sa nwo a, ɛnee wɔva, wɔwula bie wɔgua ɛ sa nwo, ɛfa ɛkpokpa ɛ sa nwo dedee ɛ sa nwo ɛwe a, ɛnee ɛlɛkɔ wɔ ɛleka. Yemɔti bɛmaa yɛnlea na ɔdaye noko yɛyɛ nzo na meka mazuzulɛ kɛ hand sanitizer ne, ɔle debie mɔɔ ɛleka mɔɔ yɛbadwu mɔɔ yɛnlɛ nzule nee samina la, yɛfa ye maa. Na kpalɛ kpalɛ mɔɔ ɔbabɔ yɛ nwo bane titili, yemɔ a le yɛ sa nwo ɛkpudalɛ mɔɔ yɛfa nzule nee samina ne yɛava yɛakpuda la. But saa ɛdwu ɛleka na ɛnlɛ nzule nee samina a, bɔ mɔdenle nyia wɔ kutuku a, wula bie gua toba nu. Tɛ kɛ kutuku, tɛ kɛ bie wɔ ɛkɛ ne azo a, ɛlɛti asɛ no. Na ewule bie batɛnla wɔ mogya ne anu a, yehu, yehu. Kyɛkyɛ, ɔnyɛ gyima zɔhane. Kutuku ne, ɛlɛno bebelebe la, ɛnee ɔlɛ weaken wɔ immune system ne. Ewule ɛyeka noko mɔɔ yera la, saa ɔdi kɛ yɛdi aleɛ kpalɛ, yɛbɔ yɛ nwo bane, yɛmaa yɛ nwonane ne ɔyɛ se. Amaa saa ewule bie bawolo nuhua aba a, yɛ sonlabaka ne ahola aho atia. Yemɔti kutuku ɛnlonlɛ bebelebe ne, ɔmboa yɛ wɔ zɔhane, yemɔti tɛ kɛ bie wɔ ɛkɛ ne a ɛse no. Na emomu ɛnyia wɔ toba ekyi bie zɛhae a, kɛmɔ ɛnlɛ hand sanitizer biala la, wula bie gua nuhua, nwole ekyi a fa fɔla, nguu ekyi a fa kpɔnla, na ɔla wɔ bag nu a, ɛdwu ɛleka a, wɔava. Saa bɛnyia aloe vera noko a, ɛdako ɛti bie a, wɔava wɔavɔla kutuku ne, but ɛnrɛnyia bie bɔbɔ a, mma worry. Wɔ deɛ wula nguu, kolonguu anaa nwole ekyi fa fɔla kutuku ne, ɛdwu ɛleka na ɛnnyia samina ne dekɔ a, ɛnee wɔava bie, wɔava wɔayɛ ɛ sa nu bɔkɔɔ, ɛnee ɛlɛkɔ. Yemɔti mediema, ɛlɛfo car, na saa car ne yeyi, car ne yi dedee a, mediema, mmafo. Bɛlɛbɔ yɛ kɔkɔ kɛ bɛmmamaa yɛbikyebikye menli, ɛ nee awie lua a, maa distance ekyi yɛ awula nuhua. Yemɔti bɛmaa yɛnlea zɔhane deɛ ne na yɛyɛ ye nzonlɛ. Mɔɔ meka mezo zolɛ a le kɛ yɛdayɛ dɔɔnwo ne, saa yɛlɛnwasi anzɛɛ yɛlɛbɔ dahonle a, yɛse ehyi. Kyɛkyɛ, zɔhane deɛ ɔdi kɛ yɛgyakyi. Saa yɛbɔ dahonle yɛgua yɛ sa nu, anzɛɛ yɛnwasi yɛgua yɛ sa nu a, saa ewule bie wɔ yɛ nwo a, ɔmaa ewule ne bie ba yɛ sa nu. Wɔnea a, yɛva yɛ sa yɛha ɛponle bie, yɛva yɛha bie, yɛ diema bie noko ɛnze na ɔbasɔ nuhua. Na ɔlɛyɛ fie ɔ nwo na yeangpuda ɔ nwo pɛ, na ɔkɛ ewule ne ala yɛlɛtendɛ yɛava yɛahɔ. Ɔle sonla ko biala, yɛ muala kɔsɔɔti mɔɔ yɛwɔ ewiade anu la, ɔle yɛ asodi kɛ awie ko biala babɔ mɔdenle kɛ ɔbabɔ ɔ nwo bane, na yeabɔ ɔ diema noko anwo bane. Tɛ kɛ bie wɔ ɛkɛ ne a, each one for himself. Yemɔti wɔmɔ ɛbɔ ɛ nwo bane, na ɛ diema emomu ɛnwasi gua anwuma ne anu ɛkɔ a, ɔnle, kyɛkyɛ. Yɛyɛ zɔhane a, Nyamenle ɛnrɛyila yɛ. Yemɔti ɔdi kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛbɔ yɛ nwo bane. Yemɔti saa ɛnwasi a, bɔ mɔdenle na nwasi gua wɔ ɛke zɛhae. Saa bie a ehyi, ɛyɛ zɛhae ne a, ɔkɛ kɛ yɛ ɛke zɛhae ne, awie biala ɛnzɔ ɛkɛ. Awie biala ɛnzɔ ɛkɛ ne. Yemɔti saa ɛnwasi, ɛgua wɔ ɛke zɛhae ne, ehyi zɛhae ne, ɛyɛ kɔ a. Anaa kɛ saa ɛlɛ tissue bie na saa ɛfa ɛye ɛ bonyi a, tɛ mɔɔ ɛfa ɛye ɛ bonyi na wɔava wɔado wɔ bag nu a, ɛfa ɛye ɛ bonyi ne a, ɔdi kɛ ɛnwu kɛ ɛbava wɔado ɛlɔ. Kpondɛ ɛyeka mɔɔ bɛzie ewula kyɛnze la, ɛnee wɔado nu bɔkɔɔ, ɛnee ɛlɛkɔ ɛ nyunlu. Yemɔti bɛmaa yɛnlea na yɛyɛ ye nzonlɛ, na yɛ muala kɔsɔɔti yɛbɔ yɛ nwo bane. Akee noko ɔdi kɛ eza yɛ muala yɛnea kɛ, yɛdayɛ nkanka, yɛdayɛ menli mɔɔ yɛtɔne aleɛ aleɛ la. Aleɛ aleɛ, sonla bie wɔ ɛkɛ ne a, bie a yɛze, ɛbazo kɔ awule la, awule mɔɔ le gye nwolɛ ne, awule bɛdukue zolɛ, ɛnee ɔlɛte, ɛnee ɛdendɛlɛ wɔ zo, ɔlɛte, ɛnee ɛdendɛlɛ wɔ zo. Ɛdendɛlɛ wɔ zolɛ la, awie ɛnze. Meze kɛ Nzema ne ɛha ne, ewule bie ɛtɛdwule ɛlɔ. Nwonlomɔ ala yɛde kɛ bɛ record nwiɔ wɔ Ghana. Nzema ɛha ewule bie ɛtɛdwule ɛlɔ, nzɛlɛlɛ ala yɛ muala yɛlɛsɛlɛ kɛ Nyame adaworoma ewule bie andwu ɛlɔ. But awie ɛnze alehyenlɛ nu edwɛkɛ. Yemɔti saa ɛlɛtɔne wɔ aleɛ, na saa ɛbadendɛndɛ a, anzɛɛ bie a ɛbadendɛndɛ a, bɔ mɔdenle ala kpondɛ facial mask fa wula ɛ bonyi nu. Na nwonlomɔ ala noko yɛde kɛ zɔhane mask ne, ye short. Mediema mraalɛ, mma bɛ worry, mɔɔ wɔ ɛkɛ mebahile bɛ. Saa ɛnlɛ bie a, adenle mɔɔ ɛbahola wɔava zo, wɔanyia paper towel zɛhae bie a, ɛduma wɔava wɔayɛ bie. Wɔava wɔayɛ bie la, ɔle kpalɛ. Doctor mɔ ɛlɛkile kɛ dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛtɔ, saa yɛyɛ zɛhae a, kɛmɔ melimoa mehanle mehilele bɛ la, sonla ko biala, kɛmɔ Doctor Sarah ɛha la, ɔse on the average ne, yɛfa yɛ sa yɛkɔ yɛ nyunlu kɛ 500 times. Yemɔti saa yɛ debie bie zɛhae bɔbɔ na saa ɔnrɛhola. Ngɛkɛba mɔɔ still ne ala bɛbahola bɛawolo nuhua bɔbɔ bɛara, bɛara bɔbɔ kɛ, at least, ɛ bonyi, ɛnrɛva, once mɔɔ wɔheda ɛ bonyi nee ɛ nloa azo la, ɛze kɛ bie anu, ɛnrɛva ɛ sa ɛnrɛhɔ ɛ bonyi nee ɛ nloa azo. Yemɔti bɛdabɛ mediema mɔɔ bɛtɔne ninyɛne la, akee bɛmaa yɛnlea kɛ yɛ nwo ɛnlielɛ bɔkɔɔ, yɛ sonlabaka ne, yɛ sua nu, yɛ aleɛ aleɛ mɔ, yɛdayɛ mɔɔ yɛze Nzema. Wɔyɛ na ɛnee aleɛ bie wɔ ɛkɛ ne a, yɛkpondɛ kɛ menli nwu ye kɛnlɛma na bɛtɔ. Yemɔti zɔhane ati ɛnee yɛdukue zolɛ. Ɛnɛ anyebukelɛ ɛra, yɛdayɛ dɔɔnwo ne ala, menli dɔɔnwo ne ɛlɛkɔ sukulu, menli dɔɔnwo ne ɛnwu kɛ evinli, nrɛzenra, nrɛzenra, aleɛ mɔɔ bɛngɛda zolɛ la, ɔfa ewule dɔɔnwo ne ala ɔfa ɔba. According to doctors, ewule dɔɔnwo ne ala mɔɔ yɛnyia ye la, ɔvi yɛ sa nwo yɛɛ ɔkɔ yɛ nu na ɔmaa yɛnyia. Yemɔti mesɛlɛ bɛ, sa nwo ɛnwunzinlɛ deɛ mɔɔ meka deɛ ne, mediema, ɔhyia yɛ kpole, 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 kpole kpalɛ. Yemɔti mediema mɔɔ bɛtɔne aleɛ la, ɛtɔne aleɛ a, ɛte aleɛ bie na saa ɛsosɔ ɛponle, ɛsɔ ezukoa nu a, bɔ mɔdenle ala nwu kɛ ɛbakpuda ɛ sa nwo. Nkanka aleɛ mɔɔ bɛdi, aleɛ mɔɔ bɛndo, bɔ mɔdenle ala nwu kɛ ɛbakpuda ɛ sa nwo. Saa ɔle aleɛ mɔɔ ɛde nwolɛ la, ɛlɛmɔ ɛdendɛlɛ wɔ zo a, kpondɛ mask, facial mask bie, fa kpole ɛ bonyi bɔkɔɔ na amaa ɛdendɛlɛ ne, bie a ɛ nloa anu nyɛlɛ ne ade ne, because anwuma ne anu ko, kɛkɛba ne bie kola tɛnla anwuma ne anu. Yɛnze mɔɔ ɔbagua aleɛ ne azo a, yemɔti ɔdi kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛbɔ yɛ nwo bane yɛfi zɛhae deɛ ne anwo. Yemɔti ɛtɔne aleɛ a, bɔ mɔdenle ala kɛ ɛbaheda ɛ bonyi. Akee meka mezo kɛ Nzema yɛdayɛ dɔɔnwo ne a, yɛto yɛ akposi, yɛ mra mɔɔ bɛkulo bobɔtaafe. Tomantese nee dazia ne, dɛba ne, adwoba ne, ɛnee wɔti bie bɔkɔɔ a, wɔdi wɔ tomantese, ɛnea ɔmaa nye ne tondo a, ɛnee ɛlɛdi wɔ bɛdɛ akposi. Na mɔɔ meka megyi zo a le kɛ, sɛ yɛbayɛ bobɔtaafe bɔbɔ a, bɛmaa yɛbɔ mɔdenle ala kɛ tomantese nee dazia ne, meze kɛ yɛndo deɛ, sɛ yɛbahola a, bɛmaa yɛzie ye zo ekyi, yɛmaa heat ne, ɔboalekɛ sɛ yɛsie debie solo zo a, wuluwulu ne, ɔyɛ a saa ngɛkɛba bie wɔ nwo a, ɔku bɛ. But all the same ne, sɛ yɛnrɛhola a, yɛnrɛhola kɛ yɛbazie ye zo a, mɔɔ yɛbayɛ la a le kɛ, yɛbava ngyenle yɛagua nzule nu. Na yɛava yɛanwunzi yɛ tomantese nee yɛ dazia ne anwo bɔkɔɔ ansa na yɛadi yɛagua debie nu yɛaheda zolɛ. Ninyɛne le kɛ akutu, konwo, amango, ninyɛne mɔɔ sɛbe yɛndo na yɛali la, bɛmaa yɛnwu kɛ yɛbava ngyenle yɛagua nzule nu, yɛanwunzi nwo bɔkɔɔ ansa na yɛakpuda nwolɛ. Mmamaa ɔka kɛ yɛbakpuda bie, because bie wɔ ɛkɛ ne a wɔnea ɔto nu ala aye. Yɛakpudɛ anwo bɔkɔɔ ansa na yɛbali a, yɛali. Saa yɛyɛ zɔhane a, ɔbaboa yɛ dɔɔnwo ne ala. Kɛ yɛkɔ Nzema a, yɛ deɛ dɔɔnwo ne a, yɛwɔ awukɛ kpole nu, bie a awukɛ kpole ko, yɛka anwolɛ kɛ ko, yɛ muala yɛyi sua. Muala kɔsɔɔti yɛyi sua. Ewule noko yemɔ a melɛka la, bie a awie razɔ kanle ne anu. Kɛkɛ bɛhye me kɛmɔ menlimoa meha la, ɔtɛnla, ɛhye lɛ yɛ nwo kyɛ na yɛawu. Awie razɔ nu a, bie awie ava nu, bie anze ewule mɔɔ wɔ ahenle anwo a. Yemɔti mebazɛlɛ kɛ, sɛ ɔba kanle ba, meadɔ bie dɔɔnwo yɛboka anwo na bɛmaa nwolɛ kpudɛ la wɔ azo wɔ azo ne. Ɔhyia yɛ kpalɛ, bɛmaa yɛkpudɛ noko a, bɛmaa yɛbɔ yɛ awu bɛ fuka fuka fuka. Samla ne ɔhyia kɛ yɛbava ye dɔɔnwo ne a, yɛava yɛakpudɛkpudɛ yɛ kanle ne anwo. Yɛazie ye ɛleka mɔɔ nrɛzenga tɛdɛɛdɛnla yɛ kanle ne anwo. Na mɔɔ meka la kɛ bie a kɛkala wɔkpudɛ sa anwo wɔwie. Ɛkɔ wɔali wɔ alɛ, bie a wɔkpudɛ sa anwo la, wɔhwe bie a zɛhae. Wɔdenla zo kɛmɔ mehwe ye bie a la. Ɛkpudɛ sa anwo la yɛɛ wɔahwe bie a, yɛ wɔayɛ noko agyike la. Ɛnee bie a wɔ adwenle bayɛ wɔ kɛ, o, ndɛma kɛkala mekpudɛ me sa anwo a, yemɔti ɔngyia kɛ mebakpudɛ me sa anwo bieko. Sɛ ɛkpudɛ sa anwo kɛkala, na ɛfa ɛ sa kɔsɔ bie a, bie kanle, bie alenke, bie awie phone bie zɛhae a, ɔdi kɛ mekɛ ko biala mɔɔ yɛbava yɛ sa yɛazɔ debie la, sɛ yɛlɛ nzule ne samla nwo kyɛ deɛ a, ɔdi kɛ yɛkpudɛ yɛ sa anwo bɔkɔɔ kɛmɔ menlimoa meha la, kpudɛ sa melɛsɛ kɛ ne avinli, ɛ sa kɛzɛ ne yɛkpudɛ ye bɔkɔɔ, kpudɛ ye nyɛboɛ, ɔfi yɛ 20 seconds to 1 minute, wɔkpudɛ ye bɔkɔɔ, wɔva setting, wɔkpudɛ muala kɔsɔɔti ansa na ɛbali wɔ alɛ ne wɔali wɔ alɛ. Ɔboalekɛ bie mɔɔ gyi zolɛ la, ɛnze awie mɔɔ ɛrazɔ nu a, sɛ bie a kɛkɛba bie wɔ sa anwo. Na meka maa yɛnzonlɛ kɛ zɛhae ninyɛne mɔɔ ɛye Center for Disease Control and Prevention, USA, mɔɔ ɛva dugua kɛ yɛyɛ la, ɔnle debie mɔɔ asɛ sɛ yɛyɛ a, ɛnee coronavirus ewule ɛkɛ a, yɛɛ ɔbabɔ yɛ nwo bane yɛavi nu a. Ewule ewule dɔɔnwo ne ala mɔɔ lɛku yɛ, mɔɔ dahuu biala ɛnee yɛgyi asibiti yɛnyia ezukoa, ɛnee yɛ ezukoa muala kɔsɔɔti yɛhɔ dɔketa mɔ, dɔketa mɔ kodoku nu. Na sɛ yɛkola yɛyɛ zɛhae ninyɛne ye a, sɛ hyema yɛbala ne yɛ ɛdwazo, menli bɛse o coronavirus, ɛmuala ɔle adalɛ, edwɛkɛ hanle melɛka, ewule biala ɛnle kɛ zɔhane mɔɔ ɔle kɛ ɛmuala bɛnwu ye bo, ɛmuala ɔnle debie biala. Ɛnee ɔndule kɛ sɛ bɛde ɛlɛmu hyia mɔɔ megyikyi melɛka la muala kɔsɔɔti yɛgyɛne. Sɛ ewule biala mɔɔ ɔka sonla dasanli wɔ azɛlɛ azo a, sɛ yɛkola yɛyɛ zɛhae ninyɛne mɔɔ melɛka la, anrɛɛ nwondolɛ dɔɔnwo ne a mɔɔ ɔto yɛ la, anrɛɛ medie medi a dɔɔnwo ne ala azo bade. Mebuke line ne medu nuhua, ɛdawɔ biala mɔɔ, bɛnwu kɛ mehile phone number wɔ ɛkɛ. Ɛdawɔ biala mɔɔ ɛkpondɛ kɛ ɛfɛlɛ la, bɔ mɔdenle ala kɛ ɛbavɛlɛ me. Ɛdawɔ biala mɔɔ ɛkpondɛ kɛ ɛfɛlɛ, bɔ mɔdenle ala kɛ ɛbavɛlɛ. Sɛ ɛdawɔ noko ɛlɛ adwenle bie mɔɔ ɛkpondɛ kɛ ɛfa ɛsɔ zo la, bɔ mɔdenle ala fa sɔ zo. Akee noko bɛlɛka bɛahile yɛ muala kɔsɔɔti kɛ, saa yɛnwu kɛ yɛ nwo do yɛ a, bɛmaa yɛbɔ mɔdenle ala kɛ yɛbahɔ asibiti. Bɛmaa yɛbɔ mɔdenle ala kɛ yɛbahɔ asibiti. Ewule ne bɛhile ninyɛne dɔɔnwo ne ala mɔɔ ɔkile kɛ sɛ ewule ne lɛ bɛ nwo a, bɛse ɔmaa ɛ nwo dɔ, ɛ ti ku wɔ. Excuse me, ɛbɔ dahonlɛ ne kɛmɔ muala kɔsɔɔti. Menli mɔɔ mie mɔɔ lale zɛhae nyɛlea ne ali, bɛhɔ bɛnlea bɛ la, bɛnlɛ ewule bie. Ɔngile kɛ awie biala mɔɔ ɔlɛbɔ dahonlɛ anzɛɛ ɔ ti lɛku ye la, yenyia ewule ne bie. Na sɛ ɔle zo, ɔnle zo, yemɔ a le yɛ muala kɔsɔɔti, yɛbavovolo yɛ nwo. Yɛadwu asibiti ne hanle, yɛamaa dɔketa mgbanyima mɔ bɛanlea yɛ. Na bɛahile kɛ yɛlɛ bie a anaa yɛnlɛ bie, ewule biala sɛ bɛnwu ye ndɛ a, bɛbahola bɛabɔ ɛ nwo bane bɛamaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛade kpɔkɛ. Yemɔti sɛ ɛnea na sɛ ɛnde kpɔkɛ, mediema, bɔ mɔdenle asibiti biala mɔɔ ɔbikye wɔ la kɛ ɛbahɔ ɛkɛ wɔamaa dɔketa anlea wɔ. Sɛ ɛlɛbɔ dahonlɛ, ɛ ti lɛku wɔ a, mask ne, nyia bie a fa kpolo ɛ bonyi. Sɛ wɔannyia bie a, mask, maa meba. Mask ne, sɛ bie a kɛmɔ Nzema nuhua ne sɛ bie a mask ne, sɛ ɛnlɛ bie a, ɛnyia paper towel. Anzɛɛ debie mɔɔ le zɛhae la, ɛdawɔ mɔɔ ɛbahola wɔayɛ bie. Yemɔ a le kɛ ɛba ɛnyia ye zɛhae ne a. Kɛkala bɛse ye short, mehile bɛ adenle mɔɔ yɛ muala kɔsɔɔti, bɛba yɛava azo ayɛ hand sanitizer, mehile bɛ kɛ hand sanitizer ne, ɔle 70% alcohol. Wokɛkɛ saa bɛ nee ɛ nu bɔbɔ a, hand sanitizer mɔɔ ɔwɔ gua zo la, tɛ muala kɔsɔɔti yɛɛ akola, yɛfa yɛkpudɛ yɛ sa nwo a, ɛnee virus bie wɔ yɛ sa nwo a, kɛkɛbane bie wɔ yɛ sa nwo a, ɛnee ɔbahola yeamaa kɛkɛbane awu a. Hand sanitizer ne mɔɔ ye alcohol content le at least 70% la, yemɔ yɛɛ ɔbahola yeahu kɛkɛbane a. Saa ɛnlɛ hand sanitizer bie a, kutuku kpalɛ mɔɔ yɛ muala yɛze mɔɔ kutuku ne mɔɔ ɔ nloa yɛ se mɔɔ bɛtɛfɛlɛ ye dɔɔnwo la, nyia bie, ɛgua kɔ toba nu zɛhae a. Kɔlɔngu ekyi anaa fa nwolɛ ekyi fa gua nuhua, ɛdwulika ne na ɛdoka fa kpokpa ɛ sa nwo dedee maa ɛ sa nwo ɛwe. Saa wɔ sua nu alenke, wɔ alenke, saa ɛlɛkɔ ɛleka mɔɔ alenke ne, saa asibiti alenke. Yɛze kɛ ɛkɔ asibiti alenke a, tɛ sonla ko pɛ yɛɛ sɔ nu a, awie biala mɔɔ ɔwolo finde la, ɔsɔ nuhua bie. Yemɔti ɛbaduku wɔ alenke ne la, ɛkɛ ne ɛnrɛnyia nzule ne samla, wɔva ekyi wɔava wɔakpudɛ sa nwo. Wɔ ɛleka, ɛleka mɔɔ, ɛbahola wɔava bie, wɔava wɔakyikyikyi, wɔava wɔakpudɛ kɛ wɔamaa ɛkɛ ne ayɛ kɛnlɛma. Na mask ne, saa ɔba ɛkɛ wɔ mask ne, ɛkpondɛ bie, ɛnnyia bie, na nyia debie bie zɛhae, yemɔ a le kɛ ɛbabubu ye zɛhae. Bɛbubu ye pleat. Wɔnwu ye, ɛbububu ye pleat zɛhae a. Wɔnwu kɛzi mɔɔ ɛyɛ la. Ɛbububu ye zɛhae na ɛwie a, akoo ɛnyia wɔ rubber band. Ɛnyia wɔ rubber band zɛhae a. Ɛnyia wɔ rubber band zɛhae a. Because kɛkala ɛba US maanle ye anu a, meka mekile wɔ kɛ ɛkɔ ɛleka yɛlɛ stores mɔɔ ɛkɔ wɔadɔ nzule a, ɛbahola wɔadɔ 2 cases, yemɔ ne ala, ɛnrɛdɔ more than that. Hand sanitizer, ye short wɔ US maanle ye anu. Online bɔbɔ, ɛkɔ online bɔbɔ a, ɛnnyia bie ɛndɔ. Yemɔti mekɛ ɛdwu mɔɔ ɔdi kɛ yɛ muala kɔsɔɔti yɛ improvise kɛmɔ yɛze ye ala la. Yemɔti saa ɛnyia wɔ kutuku na ɛfɛla kɛmɔ meha la, ɛlɛ aloe vera fa fɛla, ɛnrɛnyia aloe vera fa ngu. Na ye mask ne, ɛnyia bie zɛhae a. Yɛze a mɔɔ mebubu ye zɛhae, saa mekɛ mɔɔ mebubu ye zɛhae la, ɛnee wɔava yɛka zɛhae ne, tae ne wɔava wɔawula ɛkɛ. Yemɔti saa ɛfa tae ne ɛwula ɛkɛ a, ɛnee wɔbu wɔdo zo zɛhae. Ɛbu ɛto zo zɛhae a, ɛnyia wɔ stapler. Ɛnee wɔ staple zɛhae. Kɛmɔ menlimoa meha la, according to Doctor Syra Madad, ɔle senior pathogens expert. Mekile kɛ doctor kpanyinli mɔɔ nea ewule mɔɔ ngɛkɛma ne ngyikyi mɔɔ yɛnva yɛ nye yɛnnwu bɛ la fa ba la. Ɔse on the average, yɛ muala kɔsɔɔti mɔɔ yɛwɔ ewiade la, kenle ko biala, sonla dasanli kpɔ fa ɔ sa kɔ ɔ nyunlu kɛ 500 times. Yemɔti saa wɔnyia bie a, bɛ nee nyia ɛkɛ bie na ɔheda ɛ nloa nee ɛ bonyi ne azo bɔbɔ a, at least ɛze kɛ saa ɛ sa bɔbɔ bahɔ ɛkɛ bie a, ɛ bonyi nee ɛ nloa deɛ mɔɔ mayɛ siki ɔ, dɔɔnwo ne wɔba ɛ sa baha ɛkɛ ne a. Yemɔti ɛnee wɔva ko zɛhae. Kanka yɛ mediema mɔɔ bɛtɔne aleɛ la, aleɛma mɔɔ awule nee suba ne, awule nee aleɛ tolo ne, bɛlɛte la, ɛnee dendɛlɛ la wɔ zolɛ. Ɛhɛɛ, ɔnwu, yemɔti ɛnyia bie zɛhae a. Wɔ staple zɛhae. Aka ne nyia ɛndɔ, kɛkala mask sua, abolokyi maanle ye anu, ɛkɔ store a bɛwie ɛtɔ. Ɔdaye ko ɛnyia bie, yemɔti ɛnyia bie zɛhae, sɔɔ ɛnwu kɛ ɛyɛ zɛhae. Yemɔti ɔbayɛ zɛhae la. Ɛnee debie mɔɔ hyia kɛ bie meheda me bonyi nee me nloa ye azo la, ewule ne menlimoa meha kɛ saa bie wɔ ɛ sa nu pɛ, na ɛfa ɛka ɛ nye pɛ, saa bie wɔ ɛ sa nu. Yɛlɛ program bie wɔ US TV zo, bɛfɛlɛ bɛ Doctors, anoma konga TV zo. Bɛle doctors five yɛɛ bɛyɛ program ne, konga TV zo, ɔse saa ewule bie wɔ ɛ sa nu na ɛfa ɛkɔ ɛ sa nwo a, ɛnrɛnyia bie, but saa bie wɔ ɛ sa nu na ɛfa ɛka ɛ nye pɛ, ɛze kɛ ewule ne hɔ ɛ nwo nane, ɛfa ɛka ɛ bonyi, ɛ nloa, ɛfa ɛye ɛ bonyi nee ɛ nloa anu a, yemɔti ɔkɛyɛ zɛhae la. Mɔɔ. Wɔnyia zɛhae na ɛlɛkɔ, wɔnyia mask a, wɔayɛ bie zɛhae na ɛdawɔ noko ɛlɛfa wɔabɔ ɛ nwo bane. Meva WhatsApp line ne medo ɛkɛ, ɛdawɔ biala mɔɔ ɛbavɛlɛ, ɛdawɔ noko ɛlɛ wɔ adwenle bie a, yɛ muala kɔsɔɔti, adwenle mɔɔ yɛfa zo yɛabɔ yɛ nwo bane, yɛanlea yɛ nwo boɛ, yɛavi ewule ɛkɛ anwo la, yemɔti yɛ muala kɔsɔɔti a, yɛgyinla ɛke mɔɔ yɛlɛka. Yemɔti bie ɔkɛ ne a, edwɛkɛ mɔɔ melɛka la, bie ne melie vi bi. Tɔ muala kɔsɔɔti yɛɛ bie a mebahakyia. Aleɛ mɔɔ kye la a kɛ bɛgua zo bɛlɛka dahuu bie a, yemɔ ewiade maanle ye anu. Kɛkala ɛye, coronavirus ne, yemɔ yɛɛ kɛkala yeyɛ news mɔɔ ɛleka biala mɔɔ ɛbahɔ la, bɛgua zo mɔɔ bɛlɛka. Yemɔti mediema, bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti, bɛse nrɛlɛbɛvolɛ, ɔsukoa ɔfi edwɛkɛ to awie pɛ. Nrɛlɛbɛvolɛ, ɔnzukoa ɔnvi experience nu. Edwɛkɛ ɔbanwu kɛ ɛdo awie la, ɛnee yemɔ a ɔbɔ zolɛ ɔbɔ ɔ nwo bane. Bɛse ɛnwu kɛ ɛ gɔnwo kɛsa ɛlɛsɔ a, sɛbe. Ɔnle mɔɔ ɛnwu kɛ ɛ gɔnwo kɛsa ɛlɛsɔ a, ɛnee wɔgyinla ɛleka ɛlɛdi ɛzelekɛ kɛ ɛbanwu asomasi kɛ ɔ kɛsa ɛlɛsɔ a, kyɛkyɛ, nrɛlɛbɛvolɛ ɛnyɛ zɔhane. Ɛnwu kɛ ɛ gɔnwo kɛsa ɛlɛsɔ pɛ, ɛnee wɔbɔ mɔdenle ala wɔza nzule, wɔva wɔzie wɔ ɛdeɛ nwo. Yemɔti bɛdie mɔɔ ala de lɛ muhyia kɛ bɛlɛka menga kɛ mebaba back on Easter Monday. But menlea ala, edwɛkɛ kɛzi mɔɔ ɛlɛkɔ ye la, ɔnle bie mɔɔ yɛbahola yɛadɛnla ɛkɛ yɛnwu kɛ yɛ gɔnwo kɛsa ɛlɛsɔ a, na kɛsa mɔɔ aye zo dedee yeadwu yɛ gyakɛ anwo a, ɛnee yɛahɔle yɛha kɛ yɛtɛnla ɛkɛ na yɛayɛ hwɛhane. Mba. Kɛ yɛtɛnla ɛkɛ ne, na yɛayɛ hwɛhane. Ɔdi kɛ muala kɔsɔɔti yɛbɔ mɔdenle ala, mebie bɔ mɔdenle kɛ yɛyɛ proactive, yɛbɔ yɛ nwo bane ansaana ewule ne badwu yɛ nwo zo, yɛadwu yɛ nwo zo. Melɛsɛlɛ, ɛwɔ Nzema a, bɔ mɔdenle ala buke, bɔ maa yɛmaa mɔdenle, because according to doctors ne, menli mɔɔ ewule ne kola kye bɛ ndɛndɛ ndɛndɛ, bɛmɛ a le mgbanyima. Mgbanyima mɔɔ bɛnyia ɛvolɛ 60 mɔɔ ɔkɔ la, ɔkɛ kɛ bɛ immune system ne, kɛmɔ bɛnyi la ati, yɛ muala yɛze ewiade anu ɛlɛnyi la, ɛnee wɔ debie biala ɛlɛnyi. Yɛdeɛ dɔ ne a, yɛle ngakula la, kanka bie a yɛhɔ yɛ school park ne a, ɔkɛ nsa aba, yɛbahola yɛahɔ. Bie a ɛnɛ, ɛka kɛ yɛhɔ ko mɔɔ ba, yɛnrɛhola yɛnrɛhɔ. Yemɔti yɛ muala, yɛ maame mɔ mɔɔ bɛlɛyɛ mgbanyinli la, yɛ muala yɛlɛyɛ mgbanyinli la, ɛnee yɛ anwosesebɛ ne, ninyɛne mɔɔ wɔ yɛ sonla baka ne anu mɔɔ ko tia ewulewule mɔɔ yɛyɛ la, ɛnee ɔlɛkɔ aze. Yemɔti bɛmaa yɛbɔ, yɛmaa yɛ maame mɔ noko ɛdeɛ bie, bɛ sa nwo ɛkpudalɛ ne bɛmaa ɔhyia yɛ kpalɛ kpalɛ, hand sanitizer ne. Yɛfa hand sanitizer ne wɔ mekɛ mɔɔ yɛwɔ ɛleka mɔɔ yɛnlɛ access to nzule nee samina la. Yɛ use ne yɛ mɔɔ bie ɔkɛ ne a, ɛkola ɛkpuda ɛ sa nwo na ɛkola ɛfa ɛkɛ, ɔnle zɔhane. Mekɛ mɔɔ yɛbava hand sanitizer, ɔkɛ kɛ yɛnlɛ nzule, because bɛ sa nwo ɛkpudalɛ ne, yemɔ yɛɛ ɔle debie mɔɔ ɔkola ewule ne titili kpalɛ kpalɛ, kɛ yɛbakpuda kpalɛ, yɛakpuda avinli ne, yɛava samina, yɛabɔ yɛawu bɛ fukafuka. Ɔnle mɔɔ ɛwolowolo ɛ sa nwo la, ɛse wɔkpuda wɔwie a. Yemɔti bɛmaa yɛnlea na yɛayɛ nzule. Ɛbie ɛlɛkɛlɛ debie wɔ ɛkɛ, yemɔti saa wɔwie a, mebagenga meamaa yɛ muala kɔsɔɔti. Na mekɛ mɔɔ ewule ɛkɛaga azɛlɛ la, debie kɔma ne yɛ muala kɔsɔɔti yɛte ala ɛkɛ, ɛnee bɛse o, ewule ne ɔnga menli bile, ɔnga menli bile. Ɔyɛ mekɛ mɔɔ ye ala, yɛ nu a yɛde news kɛ Ghana footballer ko mɔɔ wɔ UK la, ewule ne bie ɛha, ɛnee ka kpondɛ yɛamaa yɛayɛ kɛ saa ewule ne, dɛba ne yɛdwenle kɛ saa ɔnga menli bile a, ɛleka kɛ ɔnwo kpondɛ ɔnyɛ nɔhalɛ. Yemɔti ewule ne le ewule mɔɔ ɔle debie mɔɔ ɔle anyebolo, mɔɔ ɔnle kɛ yɛfa yɛdi nwɔhoa fee. Na ɛkɔmaa bie baha kɛ o, Nyamenle wɔ ɛkɛ, meze kɛ Ghana yɛ muala yɛkɔ asɔne. Bie baha kɛ o, Nyamenle wɔ ɛkɛ, of course, Nyamenle wɔ ɛkɛ, Nyamenle ɛbɔ yɛ, Nyamenle maa yɛ nrɛlɛbɛ. Nyamenle, nea menli mbelambe mɔɔ yɛdane, yɛ muala kɔsɔɔti yɛgua Nyamenle anwo zo a. Yemɔti saa Nyamenle maa yɛ nrɛlɛbɛ a, mediema, alafolɛ, maa nrɛlɛbɛ mɔɔ Nyamenle ɛva ɛhyɛ yɛ la, bɛmaa yɛva yɛbɔ yɛ nwo bane. Tɛ kɛ bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔse ɛbawu, ɛbawu. Mɔɔ lua zo a Iran maa ewule ne ɛsalo wɔ ɛhane ala, like ewule rale ɛkɛ ne ala la, bɛanva ye kɛ anyebolo debie, bɛse o, ewule ne Nyamenle bamaa ɔnyia bie, bɛanyia bie, bɛ nye so ka tete bɛ la, ɛnee ewule ne ɛva bɛ aze bɔkɔɔ. Yemɔti saa yɛlua na yɛyɛ yɛ adwenle kɛ o, Nyamenle wɔ ɛkɛ, bie a tɛ ewule ɛkɛ bahu a, ɛnrɛwu. Yemɔti yɛbɔ yɛ bɛlɛ biala ɛdeɛ a, ɛnee sɛbe yɛakpondɛ yɛayɛ menli mɔɔ yɛbamaa Nyamenle ali nyane. Ɔboalekɛ nrɛlɛbɛ mɔɔ Nyamenle ɛva ɛmaa yɛ, yɛlɛ nrɛlɛbɛ ne, ɔdi kɛ nrɛlɛbɛ ne ko yɛuse, yɛfa yɛyɛ debie. Yemɔti bɛnlea kɛ yɛ muala yɛbayɛ yɛ nwo ahwɛyie, yɛkɔ asɔne a, asɔne mɔɔ kɛkala melɛtendɛ la bɛpɛ asɔne dɔɔnwo. Ɛleka mɔɔ megyi kɛkala la, bɛnyɛ asɔne wɔ sua zo until further notice. Mengola menwu Ghana mɔ, bɛzumɔ ninyɛne ewule bie a ɛva ɛhane, bie a kɛkala bɛbayɛ asɔne. But sonla bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔlɛ hamtu duku. Hamtu duku ko mɔɔ ɔlɛ la, bie a yeva yeye ɔ bonyi egua nu, ɔbahɔ asɔne la, ɔse ɛnee ɔlɛwuda nu, zɔhane ninyɛne mɔɔ kɔsɔɔti, ɔdi kɛ ɔsɔfoma mɔ. Bɛmaa yɛnlea na yɛha nwolɛ edwɛkɛ wɔ asɔne sua nu. Saa ɔnlɛ hamtu duku, saa bɛnyia hamtu duku nwiɔ mɔɔ ko mɔɔ ɔvea ɔ bag nu, only for ose ɛbɔlɛ anzɛɛ only for praises. Mɔɔ bɛwuda nu, ewie a, wɔboa ɔvea ɔ bag nu ɔfa. Na hamtu duku ko ne ala mɔɔ ɛye ɛ bonyi ɛgua nu a, ɛfa ɛkyikyi ɛ nyunlu. Ɛlɛ a, ɛdze kɔwuda ye ose zɛhae, na ɔka sɛ ɛnga kaba wɔ nu a, ɛnee ɛlɛspread ewule ne, ɛlɛmaa ewule ne asalo asɔne sua ne anu, ɛya ne abo, ɛnee ewule ne ɛlɛkɔ ɛleka biala. Yemɔti bɛmaa yɛnlea na yɛyɛ boɛ, na ose ne yɛha ye azo. Sɛ yɛbabɔ ose a, kpondɛ wɔ handkerchief, kɛzi mɔɔ Nyamenle le kpole na ɔsono bolɛ mɔ na ɛkpondɛ kɛ ɛbɔ ye ose la, kpondɛ Nyamenle anwomkye ye handkerchief mɔɔ ɛnva ɛnyɛ debie biala, kɛ ye ose anwomkye ala yɛɛ ɛfa ɛbɔ a. Ewie a, wɔvoa wɔvea wɔ bag nu, ɛkɔ a wɔkpo bɔkɔɔ. Na menlɛka, kɛmɔ menganle la, yɛnwansi a, yɛnwansi a, yɛgua yɛ elbow ne a, yɛyɛ ehyi, abɔ ne, wɔbɔ ɔgua ɛkɛ, bie a, nze kɛmaa yɛ zɛhae, ehyi, nkyɛkyɛ, ɛyɛ zɔhane a, ɛnee ɛlɛfa ewule ne. Ewie a, nze yɛahɔzɔ sa nu. Meze kɛ debie mɔɔ yɛyɛ dedee mɔɔ ɛrayɛ yɛ subane la, ɔbayɛ se, ɛke ala Europe president ko, ɔgyi ɛkɛ mɔɔ ɛlɛka kɛ, kɛkala yɛnzɔ maa la, ɛke ne yɛ wɔlɛyɛ awie, ɔnzɔ maa, mɔɔ ɔgyi class na ɔkpo se, kyɛkyɛ, yɛnyɛ zɔ bieko. Ninyɛne bie ɔka yɛ habit. Kɛkala mɔɔ yɛse yɛnrɛyɛ la, ɔbahyɛ ekyi na yɛ nwo alie nuhua. Bie bɔbɔ yɛkakye kɛ yɛnzɔ maa la, ɛnee yɛzɔ maa yɛwie. Yemɔti bɛmaa yɛ muala yɛnlea na yɛyɛ ahwɛyie. Mebɔ daholɛ ɛgua sa nu. Bie a, bie mɔɔ yɛlɛyɛ bɛvi yɛzɔ sa nu, bie a ne yɛnkpuda ɔ sa nwo. Yeva ɔ sa, ɔdaye noko yeva ɔ sa ɛhɔ ye ɔ bonyi anaa yeva ɔ sa ɛnuku ɔ nye, ɛnee ewule ne biala yɛɛ ɛhɔ nwo ne nloa. Tɛ coronavirus anwomkye, yɛyɛ zɛhae deɛ a, ɔbaprevent yɛ amaa yɛ from getting it a. But ewulewule dɔɔnwo ne ala, sɛ dɔɔnwo ne medame ninyɛne mɔɔ yɛlɛyɛ la, sɛ hyema bɔbɔ bɛse coronavirus ne kɛ ne yɛkɔ zo kɛ yɛyɛ zɛhae ninyɛne ne a, me deɛ medi kɛ ninyɛne, ewule dɔɔnwo ne ala, ɔbazi aze, meze kɛ ɔyɛ se. Kɛmɔ Nzema ɔde la, noko bɛmaa yɛbɔ yɛ nwo mɔdenle. Ekyi biala mɔɔ nrɛlɛbɛ mɔɔ Nyamenle ɛva ɛmaa yɛ la, yɛbahola yɛayɛ la. Bɛmaa yɛyɛ, meze kɛ kɔ Nzema, yɛ deɛ dɔɔnwo ne ala, paper towel nee tissue nee kɛmɔ yɛnlɛ bie, Kleenex nee kɛmɔ yɛnlɛ bie. Yemɔti bie a ɛlɛ wɔ hamtu duku, bie a, ɛti dwelekɛ bie ne ɛnlɛku anaa bie, ɛ bonyi bie a, ɛnee wɔvoa ye, but sɛ ɛnrɛhola ɛnrɛdo hamtu duku ne ɛgua la, so kɛkala ko, ɛbava hamtu duku kɛ nsia. Yemɔti so kɛkala sɛ polythene bag bie zɛhae a, ɛnee saa ɛnwansi a, ɛnee mebazu kɛ bie a, wɔdo ye nu, wɔkyekye ye bɔkɔɔ, ɔla wɔ bag ne anu. Sɛ wɔ handbag ne, ɛnrɛva ɛnrɛdo handbag ne, because sɛ ɛfa to wɔ handbag ne anu, okay, ninyɛne mɔɔ wɔ bag ne anu, mɔɔ sɛ ɛnyia polythene bag, black one ekyi ne, nyia bie na sɛ wɔ kɛmɔ hamtu duku, ɛnrɛhola ɛnrɛva ɛnrɛdo ye like Kleenex la. Ɛbɛlabɔlɛ yɛ se, ɛnrɛhola hankie, yɛkɔ na handkerchief na ɔtoto ɔgua la, wɔkyekye nu bɔkɔɔ na ɔla wɔ bag ne anu. Ɛkɔdwu sua nu, ɛbabɔ mɔdenle ala kɛ ɛbabɔ ye ɔbɔ fukafuka, wɔakpo, wɔahɛlɛ. Wɔamaa ɔnyɛ ade bɔkɔɔ, aleɛ kye na ɛlɛkɔ a, ɛnee nze wɔva, ɛbahola deɛ a, ɛnrɛnwansi. Gua wɔ bɛlɛ na sɛ ɛ bonyi ɛlɛba na ɛbause wɔ hankie a, bɔ mɔdenle kɛ ɛwie a, ɛnee wɔkyekye ye bɔkɔɔ, wɔva wɔ hand sanitizer, kɛmɔ mehile wɔ kɛ edi kɛ ɛyɛ la, wɔva bie, wɔva wɔkyikyi ɛ sa nwo bɔkɔɔ, ɛnee ɛlɛkɔ ɛ nyunlu. Bɛ diema raalɛ, meammaa aleɛ amangyɛ, metɛ awie biala anvɛlɛ, kɛmɔ menganle la, meda muala ne meyɛ m'adwenle kɛ Facebook, melɛnea ninyɛne bie mɔɔ anrɛɛ memma kɛkala, but all the same ne, edwɛkɛ ɛra a, yɛnrɛhola yɛnrɛyɛ, me, apart from video ɛhye mebayɛ audios dɔɔnwo ne ala, mava mahɔ Facebook, mava mahɔ WhatsApp, mebazɛlɛ kɛ me deɛ mɔɔ mebahyɛ, menrɛhyɛ da, menrɛyɛ ye ndendenle, mebayɛ ye ngyikyi. Yemɔti ɛnyia bie a, fa kɔmaa wɔ sister, sɛ ɔwɔ Bamiango, sɛ ɔwɔ Nugbo, sɛ ɔwɔ Ekpakɛzo, bɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛva yɛdie bie, because ewulewule ɛka mɔɔ lolo anu ɛha la, hyema na awie nyia bie wɔ sua kpole azo na ɔfa ɔkɔdwinla mulo bie anu a, wɔanea abo a yɛ nye ka tete yɛ la, ɛnee bie a, yesalo yɛ bɔkɔɔ. Yemɔti mebayɛ audio ne, ɛnyia bie a, kyɛ maa awie biala noko nyia bie, WhatsApp, Facebook, ɛbahola wɔadownload a, download na bɛshare. Ɛwɔ ɛke noko na ɛlɛtie me a, mebazɛlɛ wɔ kɛ ɛbashare. Ekyi mɔɔ meha la, medie medi kɛ Nyamenle bayila azo, na yɛ muala kɔsɔɔti yɛazɔ nuhua na yɛava yɛabɔ yɛ nwo bane sononko. Yemɔti mebava meazie ɛke ala. Na ansaana ne bɛmaa me mmerɛ ekyi. Yemɔti, ɛzo Nzema kɔtɔkɛ kɛmɔ menganle la mask ne. Sɛ bie wɔ ɛkɛ ne a, mengilele la, wɔannwu ye kpalɛ a, yemɔ ala kɛ mengile bieko. Ɛnyia wɔ debie zɛhae a, ɛbubu ye zɛhae. So ɛnyia paper towel bie zɛhae a. Sɛ wɔannyia mask bie wɔandɔ a, bɔ mɔdenle atɔ paper towels. Ɛnkanka yɛ maame mɔ mɔɔ tɔndɔne aleɛaleɛ. Anzɛɛ sɛ bie ɛlɛbɔ daholɛ, ɛ nwo to wɔ a, ɛnee wɔva bie, ɛyɛ bie zɛhae fa kpolo ɛ bonyi, ɛnee ɔmaa menli mɔɔ bɛwɔ ɛ nwo la, ɛnee ɔmaa bɛdabɛ noko bɛnyia, ɛnyia rubber band zɛ kɔ bank. Ɛkɔ bank a, na biza maame mɔ mɔɔ bɛtɛde nsukola, ɛnyia rubber band zɛ a, fa ko wula ɛke zɛ. Ɛnyia bie. Menyɛ bie biala anvɛlɛ, bɛvɛlɛ me o. Number wɔ ɛkɛ, WhatsApp line, bɛvɛlɛ. Clip a. Ɛnze wɔva rubber band ko wɔva wɔwula ɛkɛ zɛ. Wɔbu wɔdo zo. Ɛfa ɛwula ɛkɛ na wɔbu wɔdo zo zɛhae. Oh. Wɔbu wɔdo zo zɛ. Eza wɔbu wɔdo zo bieko. Ɛbu ɛto zo bieko a, wɔclip. Ɛwie a, wɔ mɛne alɛ. Hand sanitizer noko. Ɛnyia wɔ kutuku ne a, kutuku, mese kɛ Nzema deɛ, kutuku deɛ ɔnyɛ na. Me deɛ, me alɔvolɛma, ɛno kutuku ne, ɛkɔgua kunlu a, ɔnrɛhu kɛkɛba mɔ. Ɛno kutuku ne ɛkɔgua kunlu a, ɔbaweaken wɔ immune system ne. Mekile kɛ mɔɔ wɔ sonlabaka ne anu, mɔɔ ɔwula wɔ anwosesebɛ, ɔko ɔtia ewulewule la, ɔbamaa zɔhane deɛ ne ye anwosesebɛ ne yeakɔ aze la, kutuku dɔɔnwo nolɛ ɔku bɛ. Yemɔti tɛ kɛ bie ɔka ne a, bɛse kutuku ne la, ɛnee ɔka kɛ ɛno kyɛkyɛ. Wula bie gua rɔba nu zɛhae. Ɛwula kɛ kutuku ne ɔbadwu ɛke zɛ a, kɔlɔ ngu kyi, kutuku ne yɛɛ ɔdi kɔ wɔ soa. Yemɔti ɛnyia kutuku ne ɛgua ɔtoba kyi nu a, wɔhɔlɔ ngu kyi amaa ɛ sa nwo anyɛ dry la, yeanyɛ ɛ sa nwo anyɛ wese somaa la. Ɛfa nwole kyi gua nu a, zɛ kɔlɔ wɔ ngu bie gua nu a, wɔdua zo bɔkɔɔ, ɛnyia ɔtoka ne kyi, ɔtoba kyi ɔwo ne ɔlɛ wɔ bag nu. Ɛfo car na ɛzɔle alɛka nu ɛdwule a, wɔva bie wɔkpokpɔ ɛ sa nwo bɔkɔɔ. Ɛhɔle asonsuo nu na ɛdɛnla bie bie azo a, wɔva bie wɔkyikyi ɛ sa nwo bɔkɔɔ. Bɛmaa yɛyɛ zɔhane, yemɔti bie ɔyɛ bie ka zɛ ne, ɛdɔ bie a mɔɔ ɛlɛ kpuyia, anzɛɛ ninyɛne bie kye wɔ adwenle a. Menganle kɛ meka dodo ne ala mɔɔ, meka dodo, se mekɛnwu, meka dodo mɔɔ kɛkɛba ne, kɛmɔ menlumua menganle kɛ kɛkɛba ne, ewule ɛka. Mɔɔ nwo yɛ ɛzulolɛ kpole, tɛ nwula bɔ mɔɔ yɛzule la kɛ kɛkɛba ne, tɛnla ɛkɛ ne kyɛ. Tɛnla fila zo ɔkyɛ. So wɔ ne sonlabaka ne anu na so wɔ workout, ɔtɛnla ɛkɛ ne ɔkyɛ ansa na yeawu. Ɛkpondɛ kɛ ɛkenga ninyɛne dɔɔnwo ɛfa ne nwo a, kɔ Medical News Today. Kɔ Medical News Today, ɛkɔ ɛkɛ ne a ɛbanwu ye. Saa kɔ ɛyi, Center for Disease Control and Prevention, ɛkɔ ɛkɛ ne a, USA, ɛbahɔ a, ne debie a wɔ online. Kɔ online, ɛdawɔ noko search information, search bie. Na information dɔɔnwo ne ala, kɛkala ɔle ɛyi, ɔgua internet ne azo, ɛdawɔ noko kɔkenga bie. Bɛmaa yɛhile ne nwo a yɛhile yɛ maame mɔ. Ɔnle debie mɔɔ asɛ ɔdi kɛ yɛmaa yɛ kunlu tete yɛ dɔɔnwo ne ala. Ɔle ewule biala, kɛmɔ ewule biala de la, zɛhae ala yɛɛ ewule ɛka noko de a. Boni mɔɔ ala kɛ saa yɛlɛbɔ dahonle a, yɛbanhɔ asopiti. Ɛ nwo to wɔ, ɛ nwo do wɔ a, bɛmaa yɛhɔ asopiti. Yɛvi asopiti ba a, mediema, tɛnla sua nu koonwu tekpɔ kɛ ansa na wɔava wɔavinde. Kɛmɔ ewule ne bie a, fe, ansa na wɔava wɔavinde, ɛnnyia mask ne kpolo bɔ ye a, ɛdawɔ mumua ne yɛ bie, kɛmɔ meyɛ, kɛkala meyɛ menwie la, yɛ bie zɛhae a. Anyɛ boɛ fee ye a, ɛnrɛva ɛ sa ɛnrɛha ɛ bonyi, ɛnrɛva ɛ sa ɛnrɛha ɛ nwo a, ɔbaboa dɔɔnwo ne ala. Yemɔti yɛzɔ Nzema Kɔtɔkɔ, saa memalea, ɛnee mɔɔ memangyɛ na mebavi Facebook ye azo. Na Nyamenle boa a, medie a, yɛ muala kɔsɔɔti, Easter Monday ne, kɛmɔ menganle la, yɛbayɛ bieko. Ɛwɔ zo a, mesɛlɛ wɔ kɛ bɔ mɔdenle ala share. Ɛbahɔ a, wɔadownload, ɛwɔ Nzema buke, ɛha mmabuke ne anu, mayɛ bie a, die bie. Na yɛnwu ɛleka mɔɔ yɛ muala kɔsɔɔti yɛhɔ, yɛdwu la. Prevention, yemɔ a debie mɔɔ ɔhyia kpalɛ kpalɛ, kɛ yɛbɔ yɛ nwo bane. Yɛvi ninyɛne dɔɔnwo ne ala anwo. Ninyɛne ɛka mɔ muala kɔsɔɔti, le debie mɔɔ ɔhyia ɔmaa yɛ. Tɛ kɛ saa, anrɛɛ le debie mɔɔ ɔdi kɛ dahuu ne ala, bie a yɛ sa nwo kpudala ne ɛka mɔ le mɔɔ ɔdi kɛ daa daa ne a yɛyɛ, but kɛmɔ yɛze la, bukɛ bie dwu a, ndɛndɛ kpondɛ ala agyɛ ne ɛka mɔ, ne bie a hu pɛ, wɔnnyia nzule biala kyɛkyɛ. Bɛmaa yɛnlea na yɛyɛ no kanka wɔ mekɛ ɛka anu. Na ɔbabɔ yɛ nwo bane, yɛavi ewulewule dɔɔnwo ne ala mɔɔ ɛlɛku yɛ. Ewulewule dɔɔnwo ne ala mɔɔ yɛlɛ anwo yɛlɛtondo, mɔɔ yɛ ezukoa muala ɛlɛwie la, ɔbabɔ yɛ nwo bane dɔɔnwo ne ala yɛavi nwolɛ. Bɛdie maralɛ, bɛra bɛ gɔnwo bɛawie. Dehelemushia akɛble, ɛke yɛɛ mebava me edwɛkɛ ne meazie a. Jehovah Nyamenle ayila yɛ muala kɔsɔɔti na ɔbɔ yɛ nwo bane soronko. Meda bie biala ase. Bɛshare bɛmaa me. Thank you. Bye bye.